Apolokiniton esomero lo Ajonyi Primary, Francis Ebiachu ŋes ebala ebe, 144 kotoma odwe 657 aboŋutu osomero. Pol ne itanapu, anika balaŋ ebe mam ejok, naarai we have the enrollment, the right 657, konye 144 bon ejaasi lo, automatically. At least imwalimu ejaasi. I have 6 out of 10. The two are very sick. Auriak nesi inyakit aswam kwap. Apolokiniton esomero lo Culoi Primary, John Peter Mukula, ŋesi keunit ebe, 244 kotoma odwe 1,229 nes ejaas atukot. Namba lolo mam erono noi, naarai lolo we have realized, 244. Teachers da, just teachers cut kere, ituŋa iuni bon mam reporting ados lu tete. Konye they have promised, isumunito sa moi ejaasi, naarai moi be sa ibwaikini staff meeting, ano allocating atukona, nin atukona ne be. So otherwise, esomero je, esomero no da, challenge of course is accommodation. Naarai teachers lu kuko pana, etogo ikwa, ituŋa iwoŋon eperete, etogo ediope de ituŋa iwoŋon eperete, che pero diro paŋe. Konye LC5 loko Soroti Simon Peter Edoru Ekuu ŋesi keunit ebe, ekot auriak amisikin asioman nes ŋaren naidwe kec, ilipite LC1 sai tege aripoto lo ilwa inyakar idwe osomero ocaloi kec. Konye isomeroi mam ejok noi, ketana permo toma 100, 20 toma 100, 30, 40. Kwa mene doti da, 50 toma 100, isomeroi alu idoti toma. Na koro ŋalip ate kere asioman na geun. Ana yalama ebe esomero lo toni lo kere imwalimu ejaasi salakin. Ito dubon ebe kapa mwalimu aswam. So koro ŋalip auriak oyautu idwe. Bo idwe ore no anyono karuje, to la palo yare, kambe karuje tumorore, na kujo osomero ageara asioman. Na we karu lo ekoto aimorikikina aswam, ekoto yapile kidi mwalimu, yapile kidi odwe, yapile kidi auriak. Kidi to mno li results be ejok. Kanuka TV East, Abraham Lapu, ko district loko Soroti.